Hiăp Adai hrơi tlâo, amăng hrơi Khua tal tlâo. Tơlơi klă prŏng mơak Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 1, mơ̆ng glông 1 truh glông 17. Hră kơtuai kơnung djuai Yêsu Kristô Khua, ană Dawid, ană Abraham. Abraham ama Isaak. Isaak ama Yakôb. Yakôb ama Yuđa, tŏm adơi ayŏng ñu. Yuđa ama Pharez hăng Zara mơ̆ng Matha, mơ̆ng Thama. Pharez ama Esrom, Esrom ama Aram, Aram ama Aminada, Aminada ama Naasôn, Naasôn ama Salmôn, Salmôn ama Bôis mơ̆ng Rahab, Bôis ama Yôbet mơ̆ng Rut, Yôbet ama Isai, Isai ama pơtao Dawid, pơtao Dawid ama Salômôn mơ̆ng mô̆ Ura, Salômôn ama Rôboam, Rôboam ama Abia, Abia ama Asa, Asa ama Yôsaphat, Yôsaphat ama Yôram, Yôram ama Ôzia, Ôzia ama Yôatham, Yôatham ama Akhai, Akhai ama Êsêkia, Êsêkia ama Manasê, Manasê ama Amôn, Amôn ama Yôsia, Yôsia ama Yêkhônia, tŏm adơi ayŏng ñu, lơ̆m pluh ba pơ Baliôn. Laih pluh ba pơ Baliôn, Yêkhônia ama Salathel, Salathel ama Yôrôbabel, Yôrôbabel ama Abuih, Abuih ama Êliakim, Êliakim ama Ayôr, Ayôr ama Zadôk, Zadôk ama Akhim, Akhim ama Êlui, Êlui ama Êli ajar. Êliajar ama Matthan, Matthan ama Yakôb, Yakôb ama Yôsep, ung Maria, mơ̆ng ñu tơkeng kơ Yêsu, arăng pơanăn pô Kristô. Hơnŭn pơƀut abih dŭm rơnŭk anŭn, mơ̆ng Abraham truh pơ Dawid 14 rơnŭk, mơ̆ng pơtao Dawid truh pơ pluh ba pơ Baliôn 14 rơnŭk, mơ̆ng pluh ba pơ Baliôn truh pơ pô Kristô 14 rơnŭk mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ hră ơi Matthêô čih kơtuai kơnung djuai pô Kristô mơ̆ng Dawid hăng Abraham. Ơ adơi ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ hră anai. Ơi Matthêô čih kơtuai kơnung djuai Yêsu Kristô Khua, ană tơčô pơtao Dawid hăng ană tơčô Abraham. Ama Adai ruah mă kơnung djuai ană mơnuih ta kiăng kơ jing kơnung djuai Kristô Khua pô pơtlaih lŏn tơnah mơ̆ng tơlơi soh sat ană mơnuih ta ngă laih amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Yua anŭn Ama Adai ruah mă kơnung djuai Abraham truh pơ pơtao Dawid, ƀu djơ̆ kơnung djuai anai hiam soh ôh, hmâo pô sat, hmâo pô hiam. Yua anŭn Ama Adai pơđar rai Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô đôč kiăng kơ pơjing Ană Mơnuih hiam klă mơ̆ng drơi drah Yêsu Kristô Khua. Hơnŭn ơi Matthêô čih mơ̆ng ơi Abraham truh pơ pơtao Dawid 14 rơnŭk. Mơ̆ng pơtao Dawid truh pơ pluh ba pơ Baliôn 14 rơnŭk. Mơ̆ng pluh ba pơ Baliôn truh pơ Yêsu Kristô Pô Pơtlaih 14 rơnŭk mơ̆n. Bơni.